Karı olmaa büünkü gündä kolay diil. Analık, işçilik, çorbacılık, karyera, bunnar hepsi düşerlär karın o yufka omuzlarına. Annadıınız kadar büün bizim programmamızda bir güçlü, bir kaavi karı, angısı bütün yaşaması işlemiş, hem savaşmış ilerletmää hem gagauz kulturasını, hem gagauz turizmasını, hem çok işleri savaştı ilerletmää, hem savaşêr da öteyä dooru. Anna Statova. Hoş geldiniz bizim programmamıza "Lafedelim" büük alaylan. Saygılı musaafirlär hem siiredicilär, büün programmamızda Anna Konstantinovna. Hoş geldiniz sizä dä deerim. Hoş buldum sizi. Nasıl etiştiniz? Ava güneşli, gözäl. Gözäl pek. Bu güz bizi sevindirä. Yok yaamur, ama çok gözäl, güneşli. Sanêrım, ani programmamız da bölä güneşli hem gözäl geçecek. Nicä dä siz büün şılêêrsınız bizim efirimizdä. Biz sizi çoktan bekledik, çoktan bekleriz artık. Sizin dä oldu bir yarım saadınız, araladınız da geldiniz bizä musaafirlää dä. Büün biz sizi taa yakından tanıyacez. Bir karı gibi, bir insan gibi, bir Gagauziyada yaşayanı gibi. Biz programmamızda savaşêrız bizim musaafirleri derindän tanımaa, bölä küçüklüündän tanımaa. Neredä siz büüdünüz? Nasıl geçti küçüklüünüz? Angı ayledä siz büüdünüz? Bän duudum Kongazda. Bir erä gitmedim, bu kadar yaşta etiştim. Bizim var bu gözäl aylemiz, İleri Jdanova, şindi Anton Boyuklu. 8 klas bitirdim. Şkolayı bitirdim, o zaman üürendim Svetlı tehnikumda, agronom. Sora Kişinövda universiteti bitirdim. Benim profesiyam uçönıy agronom. Ama yaşamam ölä oldu, ani büün başka işlän zanimatsä olêrım. Ama onnar bana hepsi faydalı oldu. İşledim kolhozda da, insannan, binnän insan, tütündä dä, baalarda da, herbir erdä. Sora ölä oldu, ani yaşamamda kaybettim eşimi. Da iki uşaklan kaldım da düşündüm, nasıl yapmaa öteyä dooru. Hepsi gidärdi kazanmaa. A bän deerim, bän uşaklarımı yok nicä brakayım yalnız. Kaldılar bobasız, anasız da kalmasın. Da bän düşündüm, ani çekettim yapmaa ekmek, bistärlik yapmaa, bizdä pekarnä açmaa, da yapmaa ekmek. Da çekettim yapmaa, 100 ekmek yapardım. Da deerim, 30 ley bana büün kalêr, bän te uşacıklarıma bakacam. Da yavaş-yavaş ilerettim işimi, yaptık. Dermen dä, kırda da, açtık çok marketlerdä. No 2009-cu yılda bän düşündüm, ani bizim küüdä açmaa bir zal, yanında düün salonu. İnsan yapar düünleri palatkada. Da deerim, neçin bizim insan kırda işleer, işçi insan, da yok restoran, yok nereyi gitsinnär. Herdä var. Ona da lääzım uşaklarına bir gözäl prazniklerin bir dä. Dooru. Bir er olsun gözäl, neredä dinlenecek. Bän açtım o zaman. O zaman çekettim, bän girdim bu sfera turizm, industriya, bu gostepriimstva. İmenno te obşçepit. 2016-cı yılda bän büünkü gündä alı pek bir kısmetli insanım. Hem dä dua ederim Allaha, hem благодарить ederim Матерь Божию, fikir etti beni da bän 2016-cı yılda açtım ilk etnoturistik kompleks Gagauz sofrası. Bu hiç düşünmärdim, ani bu iş olacek, ama herbir iş olêr, sän isteersin, Allah yardım eder. Var niyetimdä, açan açtım bu düün salonu, açmaa muzey. Kaybettim erken anamı, bobamı, eşimi. Deerdim, ne var malım, sıbıtmayacam, toplayacam. Hepsini toplayacam. Toplardım evdä, deerlär: Al da sıbıt onnarı, naşı toplêêrsın, kimä lääzım onnar? Sän çekettim düün yapmaa, yaparlar fotozona, te işin geçer. Çıkarardım, kilimi koyardım. Eni gözäl portretlär olêr bu kilimin uurunda. Da düşündüm, ani çıkarayım bän onnarı, hepsini toplayım da yapayım bir muzey. Küüdä yok, bölä büük küü yok muzey, yaptım muzey. Gelerlär bizä büün düün yapmaa bütün Moldovadan, deyecäm, Curculeştidän ta Kişinöva dek, Beltsıdan da, Pridnestrovyedän dä. Bizdä pek beenerlär bizim düünü. Kalabalık, çok geler insan. Çok geler. Da gelerlär, yok nerä kalsınnar. Bunu da düşündüm. Aha, yok nerä kalsınnar. Çünkü uşaklar benim hepsi gitti. Kim Evropa, kim Rusiya, kim nerä. Gelerlär musaafir, eni dostlaşmışlar. Nerä kalaceklar? Evlerdä yok возможность kalsınnar. Ha, yapsanız bir otel dä olsun, neredä kalsın. Bunun için yaptım 10 nomer. Ama ani turistlär gelecek, turistlerä olacek interes. Bän alı bunu pek düşünmedim. Düşünärdim, ani interes olacek, kim düünä geler, o yabancılar. Ama beş yılda isteerim sölemää, ani bizi uje, bizim kompleksa geldi 50 devlettän zeedä insan. Binnärcä, binnärcä insan. Bıldır bizä geldi 9000 kişi. Bir yılda. Bir yıldan, yabancı erdän. Bu, bän sanêrım, büün Gagauziya hem gagauzlar lääzım kodulansınnar, sevinsinnär. Ani bu da büük достижение. Bunu yok nicä yapmaa. Ama dediim gibi, bölä çok büük işlär bu incä, incä omuzlarınızda taşıyêrsınız. Ama geçelim, dönelim genä sizin aylenizä. Kaç uşaktınız ayledä? Biz dört uşaktık. İki çocuk, iki dä kız. Büün benim bir kız kardaşım var, yaşêêr Amerikada. Batüm yaşêêr ana evimizdä. İkinci kardaşım kendi evindä, küüdä yaşêêr, bän dä küüdä. Şükür, saa-selem hepsicii ayakta. Var kolaylık tanışmaa, lafetmää, ötää dooru da buluşmaa. Bekim taa siirek kimisinnän, kiminnänsä bekim taa sık. Ama küçüklüktän vardı mı bölä sevgi, bölä işlerä deyelim? Düşünärdiniz mi, ani te bu uura etişeceniz? Nasıl kendinizi küçükkän görärdiniz siz? Bän herbir ayledä, bän büük kızdım içerdä. Bütün uşaklar hepsi benim üstümdäydi. Te kim bilä, kim büük, kim kaku, ona hepsi düşer. Da herbir iş yapmaa, bir imää yapmaa, bir manca yapmaa, bir pişirmää, bir kıyırmaa. Babunun yanında, mamunun yanında, mamu gidärdi işä, kıra, fermaya. Bana sımarlardı, bunu yapasın, onu yapasın, içerlerin paklasın, kapuyun süpüräsin, imää yapasın, gidärdim babuya da babunun yanında. A bizim dä babu, Katya babu, rahmetli olsun, büün hepsi pek beenärdi imää yapmaa. Onun ölä tatlıydı imeeleri. Babu imeeleri gibi. Yok, canım, onun aulunda, harmanda her türlü koku vardı. Poyotu, çebriţa, levuşten, onda bunnar bitmärdi maral. Çiçeklik o kapu önündä. O herbir uşak gidärdi şkolaya gitmää deyni, ha bir çiçek baba Katya versin. Ölä bir te, bän sanêrım, babunun yanında bän, ha kızım, gel buraya, dökärdim mum. Ha yap bana da, gel, gel yanıma. Biz uşaklar kaçêrlar oynamaa, ama ha, büüksün deyni, ha küçüklär oynêêrlar, sän gel benim yanıma. Gidärdim te babunun yanında, bän hepsini te havezlerini üürendim. Sanêrım, ani te bunnar hepsi benim te kaldı bendä bunnar. Bunnar hepsi sizä temel koydu bölä. Parça-parça oldu, oldu te, ne biz büün göreriz, onnar hepsi boşa gitmemiş. Hem dä bän pek sevärdim adetleri. Gözäl te giinmää, gözäl olsun te ilerki bu rubala giinmää, nasıl dikilärdi onnarı. Mamum da evdä koyduydu stanok. Herbir karı Kongazda, sanêrım, siirek evdä, beki ev aşırı olmasın bizdä düzen. Düzen, dokuma falan. Gidärlär işä, bän şaşêrım, nasıl onnar işlärlär. Da ortaklaşarlar. Kiminin kırda işlemişlär, komuşu kırında üç karı, iki karı geldi deyni, evdä dä hep koyup da, kız duudu, lääzımdı üç-dört kilimi olsun hazır evlenincesinä. A varsa üç-dört kız, bak kaç kilim lääzım kırmaa. Kız duudu, srazu çekedärlär kırmaa. Bana büün bir kilim büük, sabaa sana, bir ay beki sürtärdi o kilim. Hep geler, hay, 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 gel yanıma. Ya geçir, geçir ipçeezi, sän küçücük, geçir, geçir o ipçeezi. Ya sar yumak. Genä yanında, yanında. Bän te çok mayıl olardım o resimneri, nasıl gözäl onnar, nasıl kırnak. Bizim kilimnär, bizim insanın bu kanda, biz bölä, bizdä gagauzlarda. İncä zanaat bölä, içindä var. İçindän olsun, gözäl olmasın, taa kötü birindän, biri-birindän alarlar örnek, havezlän. Hiç tä çok ta görmärlär, sevinärlär, ani senin taa kırnak olêr, taa gözäl. Ha bän dä sendän alayım örnek. Çizärlär onnarı gündüz, gecä, avşamüstü, ne zaman vakıtları olardı. Bän te onnarın aralığında, biz bölä, te onnarı hepsini sevdim. Da te onnar bana büün Nedän düşündünüz gitmää agronom yolundan, topraa işlemää? Nedän bu zanaatı siz seçtiniz? Beenärdiniz topraklan mı işlemää? Bän herkerä söleerim, ani büün dä var bir lafım, ani deyim, insannar her türlü var, ama toprak besleer iisini dä, prostunu da, hepsini toprak besleer. Dayanêr hepsini. A toprak olmasa, biz hem dä herkerä auldaydık, kırdaydık. Ama bän düşünmärdim agronom olmaa. İstärdim gitmää Kişinöva üürenmää. Da benim anam o zaman dedi, yalnızdı, dedi: "Sän beni kiminnän brakacan? Kimä bän uşakları, bir yaşında, üç yaşında, öbürlär, kim bunnarı bakacek?" Te bän, te bän te yanaşık. O zaman insan gezmärdi. Şindi biz yaşêêrız nesä vakıtta. Bölä yaşamak yoktu dünnä üzündä. Bir kötü, nasıl yapêr bizim yanaşık devletlerdä çorbacılar. Ama bilä olsa yaşayışın narod. Nasıl rahatlıa yetiştik artık. Hepsi rahatlıa yetiştik, hepsi var. Telefonunda bancılar edersin, dünnenin İstedin, pindin, dünnenin öbür ucuna. Sade üşenmä. Dooru. O, yoktu bölä yaşamak. O zaman taa zordu, ama biz o zaman başka türlü işlär, başka türlü savaşardık yaşamakta. Mamum derdi, ne annadacam kızım, biz bir merkez var Svetlıy, Komrada gidärdik yılda bir kerä. Çıkmaardık küüdän bir erä. Transport ta yoktu, bir avtobus gezärdi. Da mamum derdi, nereyi gidecän Kişinöva kızım, bunnarı kim bakacek? Te Svetlıyda var bir tehnikum. Üürenecän agronom, gelecän işleyecän. Bir uçötçik mi, bir brigadir mi, bir zvenevoy mu? Toprakta iş çok var. Toprakta iş var çok. Küüdä var, hepsi kırda işleer insan. Ama hep dä takazlar. Üürenin, ani üürenin. Üürenin, kırda zor işlemää. Zor. Ne helal ananıza, ani doorutmuş sizi üürenmää. Da bän uzun anamı sesledim. Aalayarak gittim Svetlıya, üürendim, bitirdim krasnıy diplomnan. Oldum orada bir anılmış bir obşçestvennik tä. Da ölä sevdim o işimi, ani... Beendiniz o zanaatı? Yok, o nicä beenmää, ani eri beenmää, büütmää. Bän üürendim агроном по защите растений deyni. O nicä bir vraç. Vraç, ani bakêr insanı, vraç bakêr hayvanı, a bu da koruyêr eşillii, te rasteniyaları. Bän onu pek beendim. Pek beendim. Büün dä beenerim. Sora nasıl çıktınız Kişinöva? Nasıl ananız kol verdi artık Kişinöva sizä? Kol vermedi. Kol vermedi? A bän uje bitirdim, gittim üürenmää, işlemää. Geldim küüyä, istärdilär başka erä gitmää. Gitmeyecäm küüyä. Küüyä, küüyä. Te bu küüyä beni ölä sevgi oldu, ani bän te çok erä çaardılar, Komratta da, Kişinövda, başka devletlerä dä. Gel, işleyecez, yapacez, çok para, çok. Bän te çıkamadım, bän te küüyü sevdim, erimi büün dä ölä. Biz bilä, biz ölä, bän istämedim gitmää küüdän hiçbir kerä dä. Ölä dä kaldınız küüdä, ilerlettiniz, üürendiniz dä Kişinövda, ama genä dä küüyä geldiniz. Üürendim, çektim işlemää, deyni, anam deyni, isteerim ilerletmää, üüreneyim, olsun benim высшее образование. Üüren, kızım, üüren. Hem işlärdim, hem üürenärdim. Bırak, gidärdim üürenmää, gelärdim, genä işlärdim. Ne helal sizä, ne helal ananıza, ani sizi doorutmuş. Neçinki bu pek önemli, anadan destek, hem analardan, bobadan destek bulmaa üürenmäk tarafına deyni. Hem dä lääzım seslemää, açan te ana söleer, lääzım düşünmää, ama te açan ana deer üürenmää. Ne kadar da zor olsun, te kendim dä büüttüm iki kızımı. Gitti bir üürendi Kişinövda, ikincisi dä, bän isteerim gitmää Kiprada üürenmää. Lääzım para çok orada, burada. Ama bän isteerim. Bän sana, bän işleyecäm, mama, da bän sana paralar çevirecäm. Ama bırak, bän isteerim bunu üürenmää. Da bän sana sölemää, te ana lääzım bulsun любой возможность. Nasıl istärsän, ama uşak açan isteer üürenmää, ala. Kösteklememää onu. Kösteklememää. Bu hem faydalı iş, evi yapacan sora. Ruba alacan sora. Ama bän düşünerim, büün dä ölä düşünerim. Bu uşakların gelecää, o üürenmäk, o gelecektä verecek, nicä demää, fayda. Çok uşaklar gidämeerlär, çoyunun yok возможностей. Burada bekleerim, bütün üüräktän savaşsın, devlet tä, ani uşaklar üürensin. Şindi uşaklar çok pek istämeer, ama bän te uşak da lääzım istesin. Kızım deerdi, var çok uşaklar, zengin erdän gelmişlär, ama istämeerlär, istämeerlär. Bitirdi orada, sora bän isteerim магистр наук üürenmää. Ha, git, ha, orada. Bän isteerim, üürendi 4 yıl, dildä. Bän çok söyleyecäm sizä, ani pek gözäl bizdä var Gagauziyada, Kongazda, Молдо-турецкий лицей. Da Anna Födorovna direktor, deyim, Anna Födorovna, naş yapayım kızlar, bırakayım oradan sora, deyni, ver burada pek islää. Da ona orada üürendilär angliyskiy. İngiliz dilini üürendilär. Hem türk dilindä. Moldavskiy, şindi rumun, ama moldavskiydi o zaman. Hem dä uje bilerlär ona rus dilini. Açan uşaklar bitirdilär, dört dildän çıktılar orada. Var sosam nemeţkiy, büün, büün ala. Te biz çok işlär düşüneriz, ama açan sän isteersin bir iş yapmaa, bän annadım. İsteersin pek, Allah sana yardım eder. Getirirsin hem yapınca lääzım. Sän düşünmä o bitkisini, o olacek, ne lääzım. Sän yap, ne lääzım yaparsın sän. Da büün dä o bitkisi oldu, ani te şindi bak, biz neyä geldik bu turizma. Kapı önünä geler gündä, te şindi git tä bak. Dört-beş devlettän her türlü dillän lafederlär. Bän iki dil bilerim. A te bu kızlar herbir dillän lafederlär. Ne fayda var, ani bilmää çok dil. Ani uşaklara verdiniz bu kuveti, döktünüz, ama ter dä döktünüz. Açık, te dünnä açık şindi. Uşaklar giderlär kazanmaa, başka erä gezmää. Açan bilersin dili, sana bakêrlar başka türlü. Dooru, dooru. O işin bir islää iş, ani te bakmamaa birinä Gagauziyada. Gel Moldovada, lääzım olsun örnek, ani ne kadar çok uşaklar dil bilsin. O belki fizikayı bilmeyecek, matematikayı da. Ama dilleri bilmää lääzım. Hem dä bän sizä sölemää, te bu ana dili bizdä evdä dä, iştä dä biz onu hiç brakmêêrız. Benim anam da, babam da onnar söleerlär ki, konuşun türk dilindä, konuşun ana dilindä, unutmayın dilinizi. Aldı da o zaman. O bizim özelliimiz. Kilsä o zaman kapadıydılar. Babam koydu bir kurçacık, sarkıttı ta göbeemä. Neysä, fistanın altına. Da çıkarmasın, hiçbirinä göstermesin, ama çıkarmasın. Annamêêr, küçücüktük o zaman, ama te bu inan, te bu dil, te bu kultura, adetlär, onnar hepsi çekiler evdän. Dil. O nicä bizim gagauzların DNK kodu, angısı bizi ayırêr başka devletlerdän. Bire-bir, bire-bir gözäl söledin. Da bän dä, o, hem bir kötü var iş, ani biz üürenmedik istoriyamızı. Bän dedim, ani deyim, bän 50 yaşındaydım da deyim, bän bilmeerim, kimim bän. Bän kendi kendimä sordum, kimsin sän? Neredän geldin, neredän çıktın? Ana, babu, a öteyä dooru. Neredän çıktım? Nasıl istoriya? Bän şindi 3 yılın içindä, nicä первый klasta üürenerim, büün dä aktarêrım herisini. Kiyatları, saa olsunnar, hepsi, kim getirä bizä kompleks kiyatları, koyduk, yaptık etajerka. Da açan geler turistlär, onnar da okuyêrlar, bakêrlar bizim kiyatlarımızı, kim beri, neredä. Büündän-büün bilmeeriz, kim o gagauzlar, neredän çıkmışlar, biri dä Greţiyadan, biri oradan. 100 türlü var. Sanêrım, istoriklär lääzım bu arhivleri taa derindän koysunnar bir kiyat, ani sän te buradan, te biz gagauz. Ama bän biraz isteerim sölemää, ani geler Turţiyadan bizim kardaşlar da deerlär, siz bizim büük analar, büük, siz taa büüksünüz, siz gök oguzlar, siz çok ii, derin kalmışsınız, köklerdän, derin köklerdän. Dooru. Da bän bakêrım da deerim, bak, bizim insan bilmeer bunu. Neçin insan bilmeer bunu, ne bilmeer. Da insan için bilecek, o şey nasıl bilecek. Da biz ileri çiz, biz devletimizi, biz dilimizi, biz onu lääzım koruyalım. Ve sän beni işitsin herbir insan da annasın, ani bunsuz biz yok nicä olalım, ne russkiy, ne rumın, ne amer, biz gagauz. DNK-mız bizim başka iş gösterecek. Hem dä açan gelerlär bizä, çok görerlär, mayıl olêrlar. Ani biz başka türlü. Te biz gittik Kişinöva, gittik te Çemişlä, geldik sizä, siz başka türlü. Deerim, nasıl biz başka isä? Siz başka türlüsünüz. Başka aura, başka ruh, başka kultura. Çok severlär bizi. Çok severlär. Yok nicä annadım sizä. Pazar günü vardı 100-dän kişi aul içindä. Herbir dildä lafederlär, hepsi gülä, hepsi sevinä. Ne var bu büünkü gündä taa islää, ani senin kapu önündä insan sevinä. Ne helal sizä, sizin canınıza. Bizim imekleri, bizim kavurmaları, bizim gözlemeleri, bizim kırmaları. Nasıl da bir erdä bölä imeklär. Te onu bir saşa islää etmää. Bu pek önemli, pek lääzımnı iş, ama dönecäm biraz taa geeriki yıllara. Siz dediniz programanın çeketmesindä, ani ölä oldu, yaşamakta ölä yazılıymış. Şindi deerlär, kaldınız iki uşaklan yalnız, kaybettiniz kocanızı. O vakıtlar, zor vakıtlar, bän annadığım kadar 90-cı yıllarda, uşaklar küçükkän, 90-cı yıllarda zordu, krizisti, ekonomika durumu devlettä dä zordu. Neredä alardınız güç? Kim verärdi sizä kuvet? Bekim kimsä destek oldu, bekim kimsä dayak oldu sizä o yıllar. Çok saa ol, Ala. Zor sölemää o yılları, o kaharlı yılları. Ama bän söleyecäm saa ol dostlara, adamın dostlarına, bizim dostlarına, kardaşıma, kızkardaşıma. Ani benim o vakıtlar yanımda oldu. Çok Komrattan dostlarım. Bän bu işi çeketmää deyni, biz gittik tä bilmärdik, neredäyiz. Te nicä sıbıttıylar üzmää, deredä bilmää suya, te bistaylar. Şindi hepsini üürederlär, zaten üşenmä git, göstererlär, angı kapuyu açmaa, nicä. Biz bilmärdik, naşo biznesta. Te onnar verdilär bizä ilkin o поддержка, olacek, hepsi islää olacek, hem dä inan. Duaylan, bän büün dä duaylan kalkêrım, duaylan yatêrım. Hem bu diil laf, bu halizdän. Deerlär, neredän sän o kadar kuvet alêrsın? Deerim, te dä, даже giderim, deerim, mezarlıa, lafedäm eşimin, lafedäm bobamın, da bak, hasta deerim, ona bir işi, ona bir kuvetli. Uşaklarınızı buldunuz ucunu da braktınız burada erindä. Neçinkän göreriz, gençlär büün ne isteerlär? Yurt dışına gitmää, başka devletlerä, dünnäyä görmää, orada kalmaa, orada taa çok yaşamaa severlär. Siz ne yaptınız, ne ettiniz, uşaklarınızı yanınızda tutêrsınız? Bu büük bir, nicä demää, bir ii bir iş, neçinkän bu zor bir iş. Ne dediniz onnara, nasıl onnarı burada tutêrsınız? Angı laflan onnarı tutabilersiniz büünkü gündä ana evindä? Biz genä geleriz hep oraya. Ani herbir iş çekeder evdän, anadan, bobadan, sora уже şkoladan, sora уже obşçestvodan. Diil herkezi koymaa kabaatlı, obşçestvoyu, çorbacıları, ilkin çeketmää evdän. Biz bölä, uşaklar gördülär, nicä bän severim çalışmaa, nicä ettim bu işi yapmaa. Onnar da istärdilär gitmää yanısı. Larisa gitti dä başka erä, çalıştı. Sora bän açan hastalandım, onnar geldilär benim yanımda. Pek sevdilär, brakmadılar beni, dedilär: biz birliktä, bän, siz çalışacınız, beki başka erä taa çok kazanacınız. Ama sän te bu olacan yabancı, uzaklaşacan uşaklar anadan, o yok o sıcaklık, yok o yaşamak, nicä vardı ileri. O diil bir islää iş. İlktän bek gitmedilär, ama te bän savaştım ona annatmaa, ani te bir-iki gündä bir kerä oturacez sofraya, ama te sän bana deyecän, bän sana, biz duyacez, hem birbirimizdän olacez faydalı. Sän kazan, istärsän, te bir afta büün git herbir devlettän, gez, gör, nicä yaşêêrlar. Ama sän var evin, kal burada. Bilmeerim, uşaklar sevdilär, severlär. Şindi deerlär: siz bakmayın bana, siz bakın da gidin. Biz açan lääm, biz pineriz, gideriz, göreriz başka devletleri. Te şindi Larisa gitti, hem dä o beki başka tema, ama söleyecäm, ani onnar gördülär, ani biz bu gagauzluu pek ilerlederiz. Ani bän çalışêrım, bu gecä-gündüz, yok nicä annadım, ani sän ne kadar yapêrsın, bütün bir o kadar yapmaa, sän ne çabalayın? Deerim, te bän isteerim dä, raz bendä olayım da var, var havezim, raz Allah vermiş hepsinä bir, bu yapsın o işi, bu iş. Biz bölä, bu benim bir misiyam, bir misiyam. Da biz çıktık уже международная platformada. Şindi Larisa geldi Antalyadan öteki gün. Bän giderim Antalyaya herliim. Международная выставка, 35 devlet, именно turizma geçti te 2 gün şindi geeri. Vardı Moldova stendi orada, bizim Министерство культуры gittilär. Gösterdilär Moldovayı. Te Gagauzdan teklif ettilär gagauz sofrasını. Ani göstermää, biz dä gösterelim, biz dä standa Moldovaylan barabar gösterdik orada. Larisa 100 gün представить etti bizim Gagauziyayı. Hem gagauz sofrasını. Bu oraya etişmää deyni sanêrım, ani pek çok zorluk geçtiniz, pek çok problemaylan karşı geldiniz. Pek çok, bekim dä, sade ter, ama yaş ta döktünüz, sanêrım, ani neçin ki, ani zorluktan insan pek yorulduynan o kuvetsiz çekeder aalamaa da kimär seret. Nasıl bu zorlukları geçirdiniz? Angı zorluklarlan karşı geldiniz? En büük zorluk. Angı birini sölemää? Çok var, çok var. Diil mi? Angı sıra geler bir kapı açêrsın da kabletmeerlär, bekincilär. Ну, bän taa çok, benim yaşamamda taa çok bana, taa çok ii insannar düştü. Bilmeerim, bän dä, deerlär, sän dä elersin, insannardan зависит edincä sän kendini gösterecän, seni taa kabledeceklär. Ama deyni sana aalamak ta oldu. Kreditlär alardık büük, kalkardı dolar yukarı. Kaybedärdiniz parayı. Banklar proţent kaldırarlar. Bizim pek çok banklar, biz, kendi paramız da yoktu. Pek zordu bu, bu bizä hem zordu. Hem dä te bu nestabilnost, ani te hiçbir şey planirovat edäsin. Всё uymêêr, insan gider. Sän var nicä yaparsın идеальный бизнес-план, ama sendän hepsi зависит etmeer. Herkerä var risk, nasıl var senin devletindä, nasıl olêr dolay devletlerdä. Te biz bunu büün göreriz. Даже açan pandemiya geldi. Bän pek çok aaladım, açan pandemiya geldi. Ani kompleksi kapadık. Dooru, bu pek büük zarar verdi turistik erlerinä. Turistik hem çok, Hoyka kapandı. Benim var dostlarım, kapadılar restorannarı, гостиницалары gittilär, обанкротиться oldular. Yarı-yarıya. Bunu insan bilmeer. Bu pek bir, adamnar hastalandılar, gelämeerlär kendinä büün dä. Bütün yaşamasını vermiş oraya, bir gündä kaybettilär. Da bana pek zordu, но bana hem zordu. Ani bän, kapanêr kultura tarafı, muzey kapanêr. Orada lääzım her gün izmet, tertiplemää lääzım, insan lääzım buluşmaa yok nicä. Bramalı turistleri bir ay, saa olsun kızkardaşım, başka insannar yollardılar bana para, ani geçecek bir ay, iki ay, oysa bizi aldattılar islää. Biz savaştık yazın. Açan уже bir-iki ay çekettik biz Kişinövdan bizim Moldova yaşanıcıları açmaa telefonu. Var nicä sizä gitmää? Biz doyduk уже oturmaa kvartirada Kişinövda. İnsan kapalıda durdu, çok, biz çok Gagauziya, var nicä. Sizdän olsa pasport. Nicä biz Moldovadayız. Nasıl sizdä para? Bizdä ley. O nasıl hepsindä Pridnestrovye? İsteerim sölemää, pek çok akıllı insannar, zengin, ama te bilmeerlär, ani biz görmedilär, gelmedilär, işitmedilär. Bizdä bir türlü, su çeketlär aylelän gelmää bizä. Te onnar bizi tuttular, ani biz kapanmayalım heptän, ani biz doyalım, хотя бы insannar ödeyelim zarplata, bizä hiç devlet yardım etmedi. Hiç. Biz o zaman te o insan kimsä geldi, hem bizi korudular, hem taa bir iş, Moldova, moldovannar üürendilär gagauzları taa yakından. Da çeketlär bizä bakmaa başka türlü. Bän deyärim, biz, siz bakışlarını çoku diiştirdilär. Diiştirdilär, ani diiştirdilär. Gördülär, ani burada da ölä insan. Hep ölä açılêr telefon. Neredeysin mi? Он diişti. Gagauziya. Что ты там делаешь? Там же эти гагаузы, сепаратисты. Что ты говоришь, мы здесь, doamna Anna, foarte bine, hai veniți. Çeketlär biri-birini ses çevirmää, gelmää, mayıl olmaa bizim imeklerä. Bän söledim, ani biz, gagauzlar, bizim kanımızda kaldı bu musaafirlik. Biz sıcakız. Biz, o bizdä var. Te git даже Turţiya, o nasıl sıcak. Bak, küüdä hepsindä var islää, biz ölä islää. Biz sıcakız, biz insana bir parça, insan yoktu sofrada oturmaa, hakkında babu koyar manca, hepsini banardı bir manca. Ama açtıın kapuyu, açtıın proçkayı, ha, gel bura, kızım, bandırardı bir manca, bir parça ekmek dä verärdi. Yoktan verärdi, bir pomana yapardı. Öldü biri, nasıl gözäl yapardı. Bunnar hepsi adetlär, zerä onnar bilärlär, ani bu yaşamak bir parça vakıt adadı. Onnar hazırlanardılar, onnar o kadar inandı, ani gideceklär öbür dünneyä, onnar bunu hazırlanardılar. Biz şindi korkarız. Dooru, bu dünnedä bu iilii yapmaa lääzım. Bu dünnedä yaşarkan. Bunu biz savaşêrız ileri etmää. Düünnerin dä çok gözäl, nicä gelini kabledärlär, baalayıp da, sevinip dä, ani hatırlamaa. Sanêrım, ani gelecek gün, çok zaman geçmeyecek da çekeceklär disertaţiyalar sizin işinizä görä yapmaa. Bu mutlaka olacek, neçin ki ani çok taraftan siz kendinizi açıklêêrsınız, çok güç verersiniz. Nasıl siz, ne verer sizä kuvet? Siz, kimär sä, bilerim, ani iki-üç saat gecedä uyuyêrsınız, düünmüş, musaafirmiş, turistmiş. Bunnar hepsi geler sizin başınıza, siz dä hepsinä sırıdıp, gözäl giiyinip çıkêrsınız onnara karşı. Neredän bulêrsınız bu kuvedi? Bän, dooru söleersiniz. Te bu gecä 2 saat uyudum. İşledim, işä dä gitmää, yürüyä dä gitmää, savaşêrım. İnsan, biz bilir, kendinä lääzım koyasın cel, ani te bu lääzım olsun. Üşenmeyäsin dä, sän lääzım biläsin, sän onu lääzım yapasın. Dooru. Sabaa bilmeersin, olacek mı sabaa, olmayacek mı, onu lääzım büün yapmaa. Te verer, kendin verer, hem dä dua ettik, kalkıp da gidersin. Hem dä bana kuvet verer, bän sanêrım, ani pek çok bana kuvet verer benim musaafirlerim. Te bunu açıktan söleyim. Benim uşacıklarım, ani bana islää laf söleerlär, beni поддерживать ederlär, hep yanımda. Benim insanım, kim benimnän çalışêr, çok islää insan var. Çok, ani bir islää laf söleer. Ne yapêrsın, Mari? Saa ol, aslan. Bir laf, kaarä naş lääzım. Dooru. Bir kaarä bir laf. Adamnar kimsä anlamêêr, naş kaarä lääzım. Bir gözäl laf da dooru. O şein, bütün günä şein. Te benim musaafirlerim, kim geler, zor işlemää onnar. Pek zor, insan büün gezdi, yok, neysä, onu udivit edäsin. Herbir devlettä var. Sän lääzım verersin ona çok gözäl uslugayı. Olsun pak, temizli, tatlı, iilikli, düzgün. Personal lääzım olsun gözäl. Te bu büük biz iş yapêrız. Ama раз biz büün Moldovada gireriz в пятёрку лучших мест, посещаемых по Молдове, bän sanêrım, Gagauziya lääzım. Sanêrım, başka burada yok, ötää dooru sölemää. Hem dä bizim te bu var straniçkamız Bookingta, her erdä. Bizdä hem islää odzıvlar, hem büük. Te bu insan için yazêr saa ol, te o verer bizä kuvet. Te bu hem благодарность клиентов, это самое главное в жизни вообще. Dooru, bän sizinnän kayılım. Programamız etişer sonuna, ama o kadar hızlı vakıt geçti, o kadar meraklı annattınız, ani hiç duymadık, nasıl geçti bizim vakıdımız, ama bizdä bölä bir adet var. Programanın sonunda biz herbir musaafirimizä sorêrız bir-iki soruş fransız yazıcının soruş listesindän, Marsel Prustun soruşlarından. Yok, öncä sizä sormayım, sanêrım, ani bizim siiredicileri dä pek meraklı büünkü gündä, nasıl cuvap vereceniz bu soruşlara. Onuştan teklif ederim bu beş soruşa cuvap etmää. Sizä deyni, kısmet ne o? Kısmet, açan var saalıın, açan yanında var, kim seni sever, açan bakêrsın da güneş sabaalän çıkêr. Hem açan sän faydalısın, yapêrsın bir islää iş, hergün kimseyä. Te bunu yapêrsın hergün, te bu kısmet. İnsanda ne hepsindän çok seversiniz? Çok severim, insan olsun iskreni. Hem severim, ani insan olsun добрый. İslää hem dä esaplı olsun. Esaplı, esaplı. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Hepsini prost ederim. Allah prost etsin. Sizin restoranda da işleersiniz. Yok, öncä bu soruşu sizä sormayım. En sevdii imeeniz hem dä içmeeniz? Benim mi? Hepsi de ii. Bizim restoranda hem ii severiz bizim şorba, gözlemä, kavurma, kıırma, ev etmää, hem bir stakan şarap. Hem dä bitki soruşum sizä deyni, Anna Statovaya deyni, Allah kimdir? Ne var bizdä, o hepsi Allah. O benim anam, bobam, hem hepsi de bana Allah. Saa olun, Anna Konstantinovna, büün bu kadar bizi sevindirdiniz, o kadar bän büün mutlu oldum. Sanêrım, bizim siiredicilär dä kablettilär çok energiya sizdän, çok ilham kablettilär dä, çok fikirleri, angılarını onnar içindä saklardılar, beki müzä çıkaraceklar da, sizin dediiniz gibi, iste, Allah verecek kuvet hem güç onu sonuna kadar getirmää. Saa olun, saa olun, ani varsınız, saa olun, ani geldiniz. Sizä kolay gelsin. Bu iş kolay diil, zor iş. Onuştan Allah versin sizä kuvet, taa çok versin sizä sabur, versin sizä iilik. İi turistleri versin, angıları annayaceklar, ne siz savaşêrsınız onnara annatmaa hem göstermää. Hem dä kolay gelsin işinizä, ne deyim. Çok saa olun, çok saa olun. Saygılı siiredicilär, efirdä programa "Lafedelim" Büük Alaalan. Nasıl gördünüz, büün musaafirliktä bizdä bir gözäl, bir akıllı, bir işçi karı Kongazdan Anna Konstantinovna Statova, angısı götürer ileri etnoturistik kompleksini Gagauz sofrası. Saa olun, ani büün bizimnändiniz, kalın saalıcaklan.